Siap, coach. Aduh, semangat, coach, semangat. Coach mau BNT ya? Coach mau BNT. Baik, coach. Dia pengen lu sama, lu sama. Terus, Mam. Bayu, Bayu pas wae deh. Aina pana hari watipu nahu re, aina pana hari. Aina pana hari. Bayu, Bayu pas wae deh. Dapat. Sakit. Sakit. Lain siko. Ingat tuh. Ingat tuh lalu nih. Ini pindah, kanan. Pindah apa tuh? Kanan. Woi. Kalau ukuran saya bisa berembe bahan, boleh main deh. Buat coba, di bawah, maksimal mengeri. Masuk, kalau saya dapat. Dapat, ayo. Mas pertandingan. Ko anu, dari. Pura 10 re. Ye, lain, lain, tere, pak tua re, pak tua kena kiri re. Yo, Papa Mira, bola, bola. Ye, nah, kone, kone, pera, nah, pera. Dorong, Mak. Ya, alhamdulillah, dorong. Ya, lagi, lagi, Fran, ya. Oh, iya, iya. Terus main. Nai de ara coha. Paham sih. Kabupaten tahu. Korba kota, ora ACC, 30 miliar. Foto dong, puni Ail Andi kan pelatih. Fatahillar, Mamun Sari. Ala, anjir, ala. Mai, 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 mai. Tawa, tiang kami tiang tawa. Tenang kali. Aka tamba kan, Bule, La Wawa, la coa ringa cu. Raka ba Isra. Kere, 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 mpa lampa. Ana, ana, ampa lampa. Ayo, lampa. Nah. Offside tu. Ya, tutup bana, Mas, 10 re. Di mana kau tutup bana, Mas? Napis kote, lalu hati pemain. Go, go, ayo, Mas. Fare! Woi, cek far. Cek far, cek far. Cek fare. Topai capi re. Wati, wati. Ya! Go, go, go. Topai fare. Offside, Tete. Alah, oh. Ayo, nani offside. Ayo, Papa. Bro. Baik. Tempanin, Re, itu bunyi. Tiga, gue tempa. Tiga kali. Apa yang separuh? 40. Ayo. Napin. Apa yang separuh?